Atan telqimt, amek i ilaq yiwen a s-isker leɛnaya. Tayi tura d talqimt tajdiṭ, tettwalqem. Bac akken ad nḥareb fell-as, nesker-as ẓẓerb, uṭil, lxir-k ya Sidi Ṛebbi, ifra-ines amek i yeǧǧuǧeg, amek i ileqqaq. Tayi tura ma yella tkemmel akka s leḥsan-ayi, mebla ccek, ur tettɛeṭṭil ara ad terfed iman-is, ad tuɣal d asaklu, d tazemmurt ad d-ittaken lɣella i bab-is. Ligat-agi nesteɛmil-itent, obligé ad tent-nexdem, tigi. U tasanturt-agi, obligé ad txedmeḍ deg wammas-ik. Ur teggareḍ ara lmatriyal ar lqaɛa, ilaq toujours lmatriyal ad yili iḥuffeḍ, ur d-ittawi ara lmikrub deg lqaɛa. U tamencart d lemqes, mexdumet i tiyitwin timecṭuḥin. Par exemple, la taille de fructification, la taille de formation, mexdumit wigi imecṭuḥen tmencarin-agi. D lemqes. Ma la taille de régénération, la taille usɣar ameqqran, nessexdam tamacint, tinna tesɛa amkan-is spécial tamacint-nni. U lxedma-agi-nni, atan nxeddem akka, mi ara nexdem, ilaq ad iḥafeḍ fell-as mliḥ lmatriyal-agi yiwen, ma ad déplaciḍ deg lmekkan lmelk, ilaq tameddit leɛca, mi ara tfakkeḍ lxedma, ilaq ad t-nettoyiḍ. Ilaq ad nettoyiḍ s l'eau de javel bac ad temḥuḍ akk les microbes. Tura, ɛla kulli ḥal, tura tjedded lḥala, mačči am zik-nni. Zik-nni msakit lɣaci, tabaɛen kan azemmur-nsen deg lqaɛa, ur sɛin ara ttawilat. Tura, lḥemdulillah, llan lbican, illa ttawil amek i ten-nleqquḍ. U nleqquḍ-agi, lbican-agi, yesɛa la règle amek i ten-nleqquḍ daɣen. Alma nleqquḍ azemmur n lqaɛa, ad t-nḥeggez iman-is. Ayen ad nekkes iwsawen, ad t-nḥeggez iman-is. Axaṭer ma d agella, txelṭeḍ azemmur-nni, tleqquḍeḍ akken deg lqaɛa, ar uzegzaw-nni, igellu-d s lmaḍerra. Ixelṭ-as l'acidité. Mais ma d agella, azemmur-nni i d-tekkseḍ akken d ajdid, tewwiḍ tesdeḍ, inqes deg l'acidité, azemmur-ik ad tawiḍ d lɛali, teḥlaw, yelha. Win nniḍen ad tesdeḍ iman-is, win n lqaɛa. U nesɛa yiwet lḥirfa daɣen, ilaq ad s-neṭṭixer, ticekkarin-agi n plastik, helkent-aɣ azemmur. Surtout lɛebd, ad ileqquḍ 40, 50 tcekkarin, ad isbib, ad ixdem aɛerram, tattẓemmit-a, yettwaɣay uzemmur, yerna tafeḍ yeḥma azemmur, iḥmu deg tcekkarin-nni. A wi yufan a Rebbi, ilaq ikujan. Neɣ ad t-smiren deg lqaɛa, pas plus de 20 centimètres. Ad yili, ad s-xedmen taqacuct. Taqacuct akkagini, bac ad t-ikcem ubeḥri, ad t-yuqem winat. Ad neṭṭixer i tcekkarin-agi n nilon. Voilà, tazemmurt-agi, acuɣef i tt-ḥerṣeɣ akka s laṭay. Ṭalayem d acu i das-kkseɣ, atan kkseɣ-as taqacuct i wigi nikat, bac ad tṣubb tazemmurt. Axaṭer azemmur-is rqiq mliḥ akya. Il est surchargé, iba ḥerṣeɣ-tt s ugzum. Wigi ufella-agi s-kkseɣ akka, c'est du gourmand. Ǧǧiɣ-d lenta. Ǧǧiɣ-d lenta. Ata ǧǧiɣ-d lenta. Bac aseggas i d-iteddun, imi ara yarew lenta-agi nikat. Tagini lenta-agi nikat. Imi ara tarew, ad yafay uzemmur-is. Ad yafay uzemmur-is. En même temps, ad tishil i la récolte. Ad tarew, ad tarew d agazu. Bac aseggas i d-iteddun deg lehna, ur tettɛar ara, yerna ad yafay uzemmur-is, yerna ad tefk aṭas n zzit. U agzum daɣenni, u agzum daɣenni, chaque fois ara yegzem yiwen n lḥaǧa, ilaq ad s-yexdem lmastik ad t-iprotiji. Ilaq chaque fois ara yegzem yiwen n lḥaǧa, ilaq ad s-yexdem mastik, mu qqaren flinkot, d aberkan ccɣel gudru, ad t-ixleṭ. Par exemple, u agzum daɣen win ara yegzmen, ilaq ad yegzem afecceḥ ur yettaǧǧa ara iqenfuden. Ilaq ad yegzem afecceḥ. Aflur, yerna ad yegzem sifli. Ad yegzem sifli, amek ur yettaṭṭaf ara aman. Jamais ad tgezmeḍ direct asɣar. Ilaq toujours ad ipunci ar lqaɛa bac ur yettaṭṭaf ara aman, ur t-ikeččem ara rekku. C'est pour ça tizemrin-agi neɣ nekni ur kkint ara, xaṭer nḥuder agzum. Chaque fois ara negzem, ad negzem sifli akka ɣef uksar, ur keččmen ara waman. Imi ara tfakeḍ akk laṭay, tfukeḍ azemmur-ik, ilaq ad tneqqiḍ aɣegwad-ik. Aceḍben akk i d-iɣlin akken ar lqaɛa, d win-ahen imi ara t-tesserɣeḍ, acuɣef i ten-sraɣay? Xaṭer ixelleq-d limikrub, d nekkni ur ten-nẓerr ara. Imi ara yeḥmu lḥal, yettusus uzemmur-nni, yekkat, imi ara yeǧǧuǧug uzemmur, yekkat ajeǧǧig-nni, yeswaɣay-aɣ azemmur. Tagi xedmeɣ-as une taille de régénération, acuɣer? Xaṭer teɛya wesret. Bac ad tɛiwed syagi, ata lqim-is syagi tettwalqem, gezmeɣ-tt sya, bac ad tɛiwed syagi arma d da, ad xtireɣ. Ad xtireɣ d acu ara s-ǧǧeɣ. Bac ur sɛiɣ lecwa, ma tefka-d wid lɛali dagi deg lǧedra-agi. Nekk après ad ɛiwdeɣ sya. Ma tefka-d wid n lɛali dagi, ad tt-rebbiɣ dagi. Par exemple, yella yiwen n lmital, ad taha côté sya kan, akka i s-xedmeɣ, ad taha côté sya kan. Ɣur-s 4 snin ayagi mi tt-xedmeɣ. Attan tban, attan tuɣal d tajdiṭ. Ɣur-s 4 snin ayagi i tt-xedmeɣ. U agzum toujours ad nettwekkid, toujours agzum ad nettwekkid. Il faut agzum sifflet ɣef uksar. Wa sxedmeḍ lmastik-nni, bac ur tettaṭṭaf ara aman, ur tt-ikeččem ara rekku. Tel tura ancien, win igezmen zik-nni, tel d acu i yeḍran yid-s. Ur xdimen ara lmastik, yerna gezmen-tt direct. Tel d acu i yeḍran yid-s, u gezmen-tt direct. Ha-tt-a. Lukan gezmen-tt akka, sifflet, yerna xedmen-as lmastik, ur irekka ara akk, ikeččem ara rekku akka-gini. Tel d acu i yeḍran yid-s. Terka, truḥ armi d ayen, axaṭer gezmen-tt direct, u keččmen-tt waman, ur sexdimen ara même pas flintkote-agi, lmastik-agi, ur sexdimen ara bac ad tili étanche, ad tḍegger aman, xaṭer tazemmurt. Imi ara tt-tgezmeḍ, d lǧerḥ i s-txedmeḍ. Ilaq ad s-txedmeḍ lfasma, lfasma s flintkote. U tella yiwet lḥaǧa daɣen-nni, ttalin-tt deg ccetwa, ttalin-tt deg ccetwa sans, c'est-à-dire ur ttɛassan ara belli ma tebzeg lǧedra neɣ ur tebzig ara. Tel d acu i yeḍran, atan yufeg akk la peau-nni. Ansa ara yeɛfes akken bunadem merra, tettafeg la peau-nni. Ha-tt-an, iqqur umṭiq-nni. Iqqur arma d lǧedra, ansa ara yili akken lɛebd akkit, alma d agad ibedd dagi, yettaɣar. Toujours, ata nenna-d, nehder-d yakan fell-as ɣef ugzum, ata ilaq ad yili sifflet, iṣubb akka-gini, bac tiqit ad d-iɣlin, ad truḥ direct ar lqaɛa. U win ara ixedmen daɣen le flintkote, win ara ixedmen daɣen le flintkote, surtout iri-agi. La peau-agi. Ilaq ad ineqqi la peau-agi bac ur keččmen ara waman. Mačči ad ixdem kan akka deg tlemmast ad s-yini dayen. Après tqelleɛ la peau-nni. Ma d aglu ur texdimeḍ ara akk, tɣummeḍ la peau-nni, tɣummeḍ kulci. Ma d zik-nni asmi i gezzmen kan msakit ussi, ulac flintkote-agi, ulac les moyens, ad gezmen akka, ad s-ḍlun akal. Lmuhim, imi ara s-ḍlun akken akal, quand même, ccɣel lfasma tedduri, ɣef lgerra, ɣef yiṭij, ɣef winnat. Tedduri, quand même, akal-nni yeɣleq, ad s-bezgen akal mliḥ, ad s-ḍlun, am akken selɣent d aslaɣ. Ddeqs i ɛeddaɣ s lmil, leɛtab ifat mekkawen, ay ul-iw nehhu s ttɣil, turzeḍ-iyi deg wafriwen, turzeḍ-iyi deg wafriwen. Mi ara tageḍ la laveuse, une fois yewzen uzemmur dihin, ad d-iɛeddi ar da. Ad yirid, seg-s akal, seg-s rrṣaḍ yellan, adɣaɣ ma yedda-d ad iqqim da, ur iteddu ara deg uzemmur. Ka ad yirid bien comme il faut, ad iɛeddi ar dagi. Amek s-qqaren, la vis. La vis-agi tessali ɣer le broyeur. Ma ad d-yur ar dagi tagi la vis-nni, ad tessali ɣer le broyeur. Dihin ad tessenɣed, iɣuraf ad ssenɣden. Wagi d amalaksur doseur i s-qqaren. Ad immalaksi dagi ad ixleṭ yiɣes-nni d zzit-nni. En même temps ad iḥmu, yesɛa aman iḥman. Ad iḥmu. Atta la pompe-agi tura tjebbed deg la chaudière. Akka tura yeḥma. Malgré ccetwa neɣ kra, zmat ṭṭɛama teḥma. Bon, wagi yettɛemmiren ar tcirtin. Tagi d tiqeffacin ttɛemmireɣ ɣur-sent, ha-tent-ih. Ad tɛemmreḍ ar le chariot. Une fois le chariot yeččur, une fois le chariot yeččur, ad iɛeddi ɣer la presse. Ɣer tessirt. Tagi c'est une pompe, lakked la presse, dagi i iɣezzel.